June ekúh tı̨ch'ádı́ı hé eghálaeda ke hé kǫ́ta gots'ę dene ke hé ɂekwę́ ghákeda gha gok'e k'ı́nadekenı̨de. Dı kagǫ́ht'e nı̨dé ɂeyaa negǫle gha dáht'e łénakehɂa. Xae táonéht'e negǫle gha łénaɂa. Hı̨dú ı̨hbé gokw'ı gots'ę ɂekwę́ náke káraɂa ełehé k'ı́naɂa hets'erı̨́hta. Hı̨nı́ 20 xae gots'ę ɂekwę́ náke káraɂa whı́le ajá. Dene ke denehé ɂekwę́ hekeréhta hé gots'ę ǫde ɂekwę́ łǫ sı̨ı̨ gorı̨htł'é ts'ı́hchu gháré néts'edé nı̨dé gots'eréhta. Hı̨dú xae 6000 erı̨htł'échu kanéht'e néts'erı̨́wa. Negǫle gha łénaɂa nı̨dé eyı gháré goghǫts'ı́hdı. Kǫ́ta gots'ę dene ke gonáoweré gháré k'ola t'á ɂekwę́ ghǫts'ı́hdı.